Diggoo waama, diggoona beetote oogetaa unaasichet Kafi Televizhiine labbachina'ot. Hanaachich Kafi Televizhiinochi qannit haneena'on echa giddeton haneena'on giddibeettoshna tookkiya gemmota. Antenef Qartaane ciiloch beddaha tookkiya gabon. Kafi guudo Bongi katamooch daneebeet Abbaynech Farmo showet iqqe daqqoona koteet awudde lemaat trufaatoo wee maadooyee beshit yeeyon xishiyee gabe baachutooche keemon ceechitoo tunoo getteetan. Wonji Sukkaare Fabrikooche waat guuphina'o Abbaynech Farmon qayitete. Hanon qannayiti Biruktaawit Biraan. Abbaynech Farme inde shuunee shaaddechino doono Meseret Abba aree shaaddee guuphina'och farme indiinde shuunee na'on biriichi 2008 M.N. kotti awudde ejjechi miimina'on yeshoona kotteeto tunoon biriitone. Farmo and 100 och beddim ejjechi miimina'on yechito tunoon gettit shuunee shaaddechino ebino heyooch 500 dambe litire ejjo daneebeeto tunoon malletetone. Farmo gooree miimina'och maayi mocee qannayo beshita barena'ocho gibi beetona 30 shimitto ye damba shuwashe na'och shuunee malloon hallito tunoon gettitone. Maccee gaacee gattona 30 yee dambe doyechina'och ashere iqqali geenena'och degoon geddibeete iti doono Meseret katamooch dagge qechona kitamite beechina'och ejji yeeyon giddibeeto tunoon xishitone. Farmo gijjena'och iiwee quyee toommooch konjoo immi shuuneebeeto tunoon biriit inde shuunee shaaddechino machi showooche gibeti minji yaroon maga keree yawoon gaachoona shuunoo kotteeto tunoon malletetone. Aree shaaddee gooroch daneet woraafee goyee beeree hillee wullenoona gijjoona haashee gaannee uumee gattee wulleno doono Taammen Baqqal bo qoodoona Abbaynech Farmo showee daqqoona lemaate turufaatoona kuphi dabbiyooch kotteet awudde indiinde gabeena'oche keemon toocoo shakkito tunoon biriitone. Farmo kottit shuunee na'on daachecho tunoyich woraafee qeejjo qaawimi degoona dabbon geddemmone iitone. Oroome woraafee Wonji Sukkaare Fabrike inde shuunee shaaddechino doono Jamaal Amaan qaabee Abgime Itophe maccena'ochi woraafooch Bongi katamooch daneebeet Abbaynech Farm shuunee shuuraarooche bo fabrikooch tunem shuunee yawoon danetino tunoon gettitone. Farme ubbe shuunee shuuraaro saayinsoona degiyoona yaabeebeeto tunoon qayoch hakkitino tunoon gettit inde shuunee shaaddechino bo fabriko Abbaynech Farmona tookki gogoona shuunooch hakki mashamooch beddiitina'o tunoon malletetone. Taatoona taatecho tuniyaani koceena'o degoona gawaateebeet maccee beemi tachoona shuunee mallee hallee shuuraaroon kuphi dabbiyo qaawihe getteetan. Ebi getteeto Kafi guudee goyo kitamitee qoona ibaaree shuunee yaabo geddit CRFL programoochi 9 agenee gawaatee qoppoona dabbim kaattee toommooch ihaateyoochinane. Taajjeto Kabbadich daakkobeeta. CRFL getteebeet taatecho tuniyaani koco gawaatibeet shuuneena'oche ikko beemon shaddoona shuunee mallee qechone. Ebino woraafee daqqoona 120 woddoye dambe beemi shaddee yameena ookkeya bari baree maccoochi beemon shaddo hakkim shuuneena'ona daachee kobereyon xoobooche no daneti kiho malletehe. No yibbaatit qoyitee imechina'o maccoochi beemon shaddooch pirojekto geddit degoona bari baree shuunee gattoona maccon gaachecho tuniyo hakkiyon gettitete. Taatecho tuniyaani koceena'o no guudoocho tune ba agetee daqqoona boono immibeet gaaco meetone. CRFL getteebeet pirojekto indittinoona bi shuuneebeeto shaahee quyee toommoochiye. Macco shaahon quyeree ebiye aab boono beemmi hinno, boono beemmi xawo shaahoona degeeto tuneto tune qoodooch, asho shaahon miixaanon shaahon quyee shiijjerooch beshiibeere biich beemmi hinnon bi shaddiyemmoch, maccena'oshin shaahe she guudooch beeti maccena'oshin kociyoona, bari baree beemmi hinnon shaddo hakkimmi shuuneena'o toommooch konjoo immi shuuneeniye beeto. Shaahiyooch baakkee shiijjoona, bunee bechoona, muuzee bechoona, abukaadee bechoona, bari baree shaahech shuuneena'o, geendo e baree shaahee daggooch andire yawoona geendee geendoona, machi shiijjoona, boonochi beemmon boono shaddiyemmoch gabinoona shuunee bi beeti hinnoone beeto. Ebin timmo tunita, abxi dubbiyooche gaawo shuuno shuuneeto, abxi dubbiyooche shappe shuuno shuuneeto, shappiton wotta abchi aaf de'e waake, abchi deggi'i maccee beemmi hinnon shaddo hakke, abchi'i wotta shaaho quyeta shiijjerooch bi beshem hinnon hallo hakkehe ii beeti teppeena'o toommooch gabinoona no yibbaataa beet hinnoone beeto. Taato tuniyaani pirojekte na'o no dubbiyoocho beetete. Eboshiche ikkino andanaachi harcho woyina 9 agenee atteqaalay toocooni no qoppaabeetonna arooche tiitu CRFL pirojekto ikkoone. Ebi CRFL pirojekto illa no dubbiyoochi shimitte PFM na'on kociiqqi arooch asho dannuwan biya macheemmomon, dannuwan bi tuqqo macheemmomon, danno katinni beeti ashee na'on kociyoona boonoshich nuro mashashawoon, beteley no dubbiyoochi baakkee shiijjoona machi shiijjoona toommooch gaawachi bi shuuneebeet mo beeten. Ebi taatecho tuniyaani kocoona gawaateebeet uumiye shuunee na'on kuphi dabbiyo ubbi waane qaawimo tunoono daakkoona shalligichitete. Hin pirojekto wee beemono akke wee keeno akki archiyaanone, illa damba reji dirijjit waane qolleta waa beet gijjoone. Ebi desh kindit gaawe gaawe yameena'o tooco bedda boono bedde moomooch taati waane dego qaawiye. Ebich taatee kuxo ebi koceeti koceena'och koonjo imoona aree koceena'o ciiro bedda wuxxeetaamo boono tuneree dabbe moomooch bulli kuxina'ochi dego qaawe beeto tunone taachi bekke beeto. Kateme goye shuunoona koceet diddaarena'on daachecho tuniyooch shuune bi beemon Boongi kateme qeejje shuunoona iiqqe koore kexo architam. Koore kexo kottet shuunon beshit daqqoch shakkiyooch yechet yamon toociyooch qoodech kuxina'o boono gullittinoon kechemmoch yechete. Haanon qannayito Naasir Tamaamine, Tsiyon Taadel giddeemine. Koore kexona hullo keemi dagge iibaarechino doono Fiqaadu Maammi biriyoocha diddaarena'on daachecho tuniyooch ichebeet degeena'on shalligichi ebi kattona beet moyina'on gettitone. And noo koore kexona ichebeet degoolla wodde degoona ichebeeto degeet ikko geto shuune xaa'one. Andi woddon gurmaashimon inditi beeto shuune xaa'i aallone. Shuune xaa'o hini Boongi qannayi kexon tokka shuuna qanno shuuna shuunone beeto no gurmaashon kociya'a giddiyoon no kocito gubbi gurmaashoch echo beete, gijje degoon eche time gijjo erettoon echeete. Guttinno hini xaa'oone, shuune xaa'o. Andinno Boonga wogichirti beeto shuune xaa'oone. Shuune xaa'o ooge and woxxaato shuune dicceemmo shuune shaddeemmochi ooge booto yechito hini shuune xaa'oone. Bich shuune xaa'o no koore kexone hini ichimmito. Baro wotta baare hini qoppechina'o boono kottatiroona digaafo moono gaddeemmoch ebide goono immiye halla kociyo bi gaddichi degoone. Iibaarechino daakkoona katame goyoona koce'i shuune beet diddaarena'on sheqqetone. Katame goyo andebe daadde becho beete, ejji miimi shiijo beete, gattoon angiyoona emmishoona bagononi ando angiyo baakke shiijoona wodde shuune gattoonane boono koce beeto. Ebo mono machi uumiyoona koce shuune beet diddaarena'o beet daqqon gettitone. Koceeti gatteeti ikko hini machi shiije shuune koce diddaaroone. And no ani bi koceeto ingidi yaarooch ikke zere keemi ikke ade shuune adooch taane, iibaariya beeto no boono koce gaata andi hinich koceetina'o hinno beete, andi no ciina beeti botooch ikke diddaaro beete, gutte maachena ikke anamoone koceeto, koce'i shuune xaa'o boono sechata shuune xaa'ooni maazagaajjo hini noochi gaari maapon daggafi degi immi bitoniye noochi shuune xaa'ooni immi ano beete, yaabo beete, ibare yaabo yan tejja anichi boonochi bedde bedde booton xaa'ooni immeton imma no shuuno boono kottiti no beete, andi da shuunene boono beeto. Ciirocheno shuune daachittinooch moosho beeqqim kuxina'o dego meeto tunon iibaarechino gettitone. Wodde kuxoone hini no koore kexon tokki shuune beeto. Gurmaasho beete, gennoona gurmaashon beete, hini katame goyoona ibeeti koore kexo beete, eboni tokki shuunochi timochi yechi beet moo beete. Tunebaan ingidi no ataallumone boonoshi waa deggi beeto, no ataallumon tokki waa deggi beete, andini hini booton qayochi abbesheti goorooch waa tokka qeeto no getone. Katame goobbeeti baalemuya beetete, hin booton no qaye saatochi boono mem digaafon boono mem ariyon beddaha boono kiciye boono deggemoch indegena hini katame faarti koore qano tokka waa no qayetin no beete no qayito gubbi dane mirtoon tokki biishoch qaye mide go tokki mooch no yibbaata beetin no beete gaton. Kafi Guudo Addi dubbe Biltsiginne Paartichi inspekshinoona suuriye komishine gatte koore kexo dubbe shuuriyoona gaabece guuphoona iibaariyoona yaabechina'ona naayina'o qoodet ihaatiyon geddetam. Dubbeech oodite shuuno gooron quyeto shittatoona xurittinon quyeto tune qayoona ooditoona daneton dabbi woche qayi irto bekketo tuno xoobocha malleteete. Haano Maarshe Seefchono. Xooboch danoona ibbaato geddet dubben deqe jeechino doono Garrammu Gabri biriyoona daqqaqqoona beet komishine koceena'o paarti sheerena'on shuunoch gijje qanna bekke beet shappeena'on tachoch beeqqim kuxo bi qoode heenon kayo qaawiheetonam. Gaabecihoona mai mace shalligo ikke kitaamiton haybooch duppim mooshotonam mona. Ebiyo icha tullittinoon tatona kechi qayoona itonam. Addi dubbe Biltsiginne Paarti koore kechi wullenoona dubbe taate indacekechino doono Asraata Dembo qoodoona kupphe paartin hallooch kupphe inspekshinoona shuuriye shafro beemo qaawiheetonam. Ubbe oodite shuuno gooroona ebomono xurittinoona gawaate qayo, ebomono oodite daneena'on dabbibe woche qayo beeto tunatoch konjo immoona shuuno qaawiheetonam. Yeshiyoona kuppe parti hallooch hakkimo kuppe inspekshino beegata it wulleeno partichi gawatee iqoon uumiyooch inspekshinoona shuriye guudoona dabbit degoona dabbo gimo qaawihe itonem. Dubbiye inspekshinoona shuriye guubi yaabechino doono Taamiru Taaddes xoobe guudoona qannit sheene dombo giddit goorooch maccoona taatoona yeshoona shuuno qaawimo tunoon, gaache immi standardon dicce guudoona kachi beet polisi sheeroon shiichoona maccooch giddita boyo qaawimo tunoon getoona ebi sheetoona tunegaata sheeroona echo hakke itonem. Dubbi Biltsiginne parti inspekshin gatte wulleeno doono Xenkir Deres biritoocha dubbiye shuriyoona gabe ciihe wushe dabbechina'ona tokka shuunooch qaawet inde naboo gaayoona tatiyaan shuuneena'on echoona qaawet gaacoon maccooch imooche itonem. Biltsiginne inspekshinoona shuriye eboommono shuriyoona gabe ciihe sheero desh beddaha kindoona kuppe disipiliinoona gawatiyo qaawihe itonem. Daakkoona uumit showoon hallooch kuppe partin hallo konjo icha beddiye getonem. Dubbiye inspekshinoona shuriye komishinoon kuppooch ubbi qiico gedo qaawihe itonem. Gochi qeechina'o teknolojin gaachoona naawe goye yeeyoona yeettinon xiishiyo qaawimo tunoon waraafe hille qeejechinoona goye beere wulleeno doono Masrasha Balach architonem. Wulleeno ebin bo gettito Kaf guudo Gimbi dubbiyo Shomba Sheki daniti xuggoocha gawatit naawe goye yare shabaatoon kottiye shafroochanane. Dubbe taate dane mooshooche danit haanon Siyoon Taaddel giddeemmin. Gochi qeecho daachecho tuneemmoch waraafe daqqoona qaawim gu'ee qiiceena'on giddiyoona dabboo gedoona wodde shuuneena'o gawatiyoon waraafe taateende ceekkech doono Fireew Amaani biritonem. Yareesho hoye kotti yeeyoon kicoch beddaha qaawim dega dabboo gedoona gochi qeecho daachecho tuneemmoch tuniyo qaawihe itonem. Qaawoona naawe gooroch yeeyoona ariche beetone it waraafe hille qeejechinoona goye beere wulleeno doono Masrasha Balachi yechet baajeteena tona naawe uumiyoona baaro ooge xaa'oon yechito tunoon biritonem. Naawe uumiyoona yeshe goyooch shaahaniyo tuno hakkim Shomba kilastere yare shabaato gimo hakkoon gettit doono Masrashi goori gooroona yare qeroona teknoloji gaache yawo diccibe womoon biritonem. Yuriyoon gaminoona gaachoona yeeyoona yeettinon xiishiyo qaawimo tunoon malletet wulleeno gochi qeecho teknolojin gaachoona naawe uumiyoona daachecho tuno qaawihe itonem. Shombi kilastero goye gattoona wodde goore doyo beetoona daachechone itino Kaf guude inde qeejech doono Indaashaw Kabbadi kitaamito mekanayizeeshinochi mashaamito tunetoch yeeyoona yeettinon xiishiyo qaawimo tunoon biritonem. Kaf guude daqqoona 95,900 hektaare budo naawoona yeeyoch yama shuune beeto tunoon biritino Kaf guude shaaho kitaamite quyoona iibaariye shuune yaabe wulleeno doono Gaawa Abba Mecci ebino ooge heenoon yechito Gimbi dubbiyo tunoon malletetone. Dubbiyoch geshe goyoona teknolojin gaachoona aaf kechito tunoon biritonem. Dubbiyoch maayi busharettinon xiishiyoch gochi qeechon teknoloji gaachetoommoch konjo imi shuunebeemon dubbiye hille qeejechino doono Addisu Ayyeli biritonem. Ciirocha dubbiyoch naawe gooroona 17,000 hektaaroye dambe budo yaroona qeroch yametone it doono Addisi 5,099 kuntaale xure yaro dubbiyoch danebeet gochi qeechina'och giddiyo hakkoon biritone. Showe xiqqe daqqoona dicoona shaddoon deewoch daq daqqoona beet yaabechina'o maaco kuxi shuuno qaawimo tunoon Boongi Yuniversiti architam. Yuniversiti doya dojje shuunoch daakkoona bi gawati beet uumiye shuuneena'ochi shaahanittino gamino qaawimo tuno gettete. Haano Saamu'el Qoccitichone, Taammirat Hayil giddeemmo. Boongi Yuniversiti shuunoon bi kottit gooro qaamino tuneta shawe daqqoye beshi aagete daqqoona worganikkim daachina'on koberiyetoommoch dane doya dojjo phiraaboshoona macce gaacetoommoch gabi shuunetoommoch dane beeti bi doye gooro guude maccoye beshita waraafe maccena'och maayi busharettino xiishiyoch goye gattoch konjo imi shuune beeto tunoon Yuniversiti Pirezidaante koore kechi wulleeno doono Terefe Habte Maariyam gettitone. Noochi Boonga Yuniversiti awuddinne shiijareen ooraggo beeti 11 yuniversitin ooraggoche ikkone. Tuna balli bi gofo gofeeti gooro woddo qaminone. Gooreen ooraggochi wudde wudde shuuneenoni bi shuuneto beete, bi kottitino beetete, aagate daqqoona, shawe xiqqoona gaawa macacikkimmi daacho kobarebe waato tunoon, no macco xishiki bi archibe waatinno beete. Gubbi qach bi ciiro tuneemmo amoneemmona goye shuuneetoomo daggittino tuniye bareeno qaawiminoon dabbiishe bi yammo. Ebi goye shuunoon daggittino gedo geto am shoone, maayi busharo xiishe gaata, macco maa biqe gaata, aroo gubbu bareeno dabbe moone beeto. Kafi halloona gaanne shawo bi tuneta, ebi gaanneena'on tatoona gaachoocha beet eriteena'on kettiyoch konjo imi shuune beeto tunono wulleeno malletetone. Eeri gaawa mallo ima, gaawa shawoch, gaawa ayyare hinnoch beet macco noon. Tuna balgi nooch beeti gaannoon tatoona gaache beetone. Ebi nooch beeti gaannoona shadde beetone geti gaata, woddo ayinikki moyoone beeto. Ebi aynikki beet moyooch aakka shaddiyaachone, kubbo gi ageendo geendi gaacho akkiyoon, buno bechi shakkiyo akkiyoon, uuxo shuuno akkiyoon, wodde wodde moyoon shuuno akkiyoon. Gochi be, gochi qeyi beet no maccee no daggoocheena, kishoona, kishoche noonooch, hanachi heeyi, hanachi qemicho qanno beshetena, biich michi i, gabiyoon michi i, aagatoon michi i, hamoocha beet yamo wodde shappoone beeto. Ebich, Wonga University, wodde ani gorooch no jammariti, aara yiixiya baddin project no beete, bunoona, miinji hiijoona, machi hiijoona, aashoona, baakkeechona, ebi aara buneechona gamini moyino beete. Illa biich amoone, shiichi hinich, herecho gediich desh macco waan kindi boone, iyano gamiti woy no yamiti yamona, desh yechano amma beeti hinno beete. Ebiyaaf goye gattona shuune, shuunena'ona worgan kim daachena'o kobareto tunoon tijjet Doono Terefe, gubbicho Tophiye maccoye becheta aagete maccon michiyooch gaba shuune beeto tunono xiishitone. Shaddo waa beete. Illa wochi wochi no getta beetomo shaayooch, wodde no daggooche ikko no damu gaata. Muuzo ebiyaaf, okkin no giyo beeti Bench Maaji zoonochen Miizana shoomu gaata. Muuzo deebiye arichehe. Deshin Gojeb waan wotta yere hinno gaawatone getteni bi beeto. Gin hin waan, Bongi katama waan muuzo tunaache getteet moyoon, tunahe hakkehe i bechi bekki i, maccon dabbi i, daacho bi deebi beetin no beete. Ananasona tookki i, waa beetin no beete. Illa ebin university and wodde goroon no and African michiyoone i beeti ikka directoro beete. Ebi kike asheno kosechi shalligi gaata, illa gumo mone, gumone, gumone bi maaci beeto. Illa ibarooneena i beeti kirkiche shalligo beemoch akke. Illa nde binno mone ikkinno ariyooni woy ashon Afrikoon michiyoone no geti gaata, ariyoon wodde yawoon bekkiyoone ikke moyo tune mo geton. Ando university ne beeto yawooni. Achigo dano hakkiyeete, abchi no giishaache no ari beeti noochi ariyoon, technologyna gaacheye, gaawa daqqooch bedone. And no ikke moyo buneetoommooch woddono shuna beetomo. Bunoona PhD beddahina, university shuune beeto beete. And noochi buno, worafe daqqona Itophiya monalla inde gabiyooch kechi beeti buneetonona. And no giyo beeti no zoone no, giddi beet bunonon, illa no goomi gaata, ogato yelli beetone beeto. Bune daneexa oonone, gin no aagate gamiyooch no kichi beet buno giishachone getan. Illa andi shigoich baatun yaanomon, gaacheetoommoocha beeti moyinotoommooch, no macco kishkisha i shuuno biich qaawihe. Bongi University Presidente Koore Kechi Wulleno Doono Terefe Habte Maariyami, shawe daqqona yechet umiye kaattena'on tooco shakkiyooch daqqona beet yaabechina'o kuppe shuuno qaawo motunono shalligichitone. Illa ikke shuuno, ikke macce gaaco, ikke goro, biichi yamon bi toocemmo yaabachochi iiqqo monani. Yaabacho shuuri i, qiicce i, sokkoto mucce i, naagocho shataano, naadono geecaano. Bi qiico qayi gaata, cikki waataano. Illandan hin aagatooch beeti noochi gaanno, no geechiti iiqqonani no gaachem. And federaale taato olla bi immemmo, no geechiti iiqqo monani no raammemmo. No kota gaata, no kelloonani bi beshemmo geton. Ebich, ikkino yaabacho halla no maccon gaawuchi shuurarikko qaawi. Illa ebiyaaf beeti siraatochon no ari beetoommo, buneetoommooch. Halla gido baatu no biich qaawiyaach. Wutto tuno bi qaawihe, noochi gochi qeyi beeto, buno becho bi qaawihe. Bi bechemmo biichiye, bi gaachemmo biichiye, ebin shuuniyaano bee gaata wodde shawon ti qeyi daachacho tuniyaano bee gaata aroon gaawuchi geto qaawihe. Ebinilla no yaabachon tookki no macco elle ina bi ami gaata gaawa daacho woye i beet moone beeto. Oogeetina'on ashichit Kafi Televizhiine dabbechina'ot, hanachich Kafi Televizhiinooche qannit hanena'o ittosh dabbibe yagitina'on shaahiyete. Hanena'on giddaya beetooshna tookka yago gaddetota anti nafaqatane echeno ade qannaina'ona tookki gallaame. Yago diggo.